हाँ, जंगल में ही तो मेन खेल होथे ना। तो मूवी हॉरर लव स्टोरी। हॉरर लव स्टोरी। के ऊपर कहानी में हे। अभी छत्तीसगढ़ में नहीं बने हे जैसे लगथे मोला। तो जय जोहार संगवारी, हमर साथ में अभी नया पिक्चर आने वाला, जेकर नाम हे का तै मोहनी डार दिए, यही मार दिए, सॉरी। कैसे रही जर्नी आप मन के शूटिंग वूटिंग के? शूटिंग के जर्नी मतलब शुरू होइस हे, 2 साल लग गिस हमन ला ये पिक्चर बनाए में। जी। अऊ मतलब शुरू में तो सोचे रहेन कि मतलब जल्दी बना लेबो, 6 महीना, साल भर में बना लेबो करके, ऐसे करके। लेकिन धीरे धीरे परिस्थिति ऐसे होत गईस, नवा भी रहेन हमन सब, तो थोड़कन लंबा खिंच गे। लेकिन पिक्चर का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा हे। स्टोरी मतलब हमन लोकल जो अपन छत्तीसगढ़ के दादी नानी के कहानी, किंवदंती जो हमन कथन ना, ओमा से उठाए हन मतलब हमन। हमर छत्तीसगढ़ से रिलेट जो भी कहानी मन सुनथन दादी नानी के घर मन में, हमर जो पहली बताए, वो सब चीज ल लेके आप मन ये कॉन्सेप्ट वैसे पिक्चर बनाए हो, तो आप मन ला का लगथे कि अभी के समय में कितना रिलेट कर पाही पिक्चर ह? अभी के समय में मोला तो लगथे अच्छा रिलेट करही। जी। मतलब कि अब ये कहानी मतलब मोहनी शक्ति के ऊपर कहानी में हे, अभी छत्तीसगढ़ में नहीं बने हे जैसे लगथे मोला। और पहला हमर के मतलब, हाँ, ये कॉन्सेप्ट के साथ में ये कहानी मतलब नया रही। और नया कंटेंट मोला लगथे कि थोड़कन एक्सपेरिमेंटल तो रहथे, लेकिन पब्लिक मन पसंद करही। अभी हमर छत्तीसगढ़ में का हे, एक्सपेरिमेंटल पिक्चर मन ला उतना प्यार नहीं मिल पात, जितना के पहली के हमर लव स्टोरी हुई, घिसे पिटे, हमर दर्शक मन बोलथे कि हमेशा लव स्टोरी देथन। तो अपन के यूनिक, कंटेंट थोड़ा यूनिक लगत हमन ला, काबर कि एक जो बतात हो दादी नानी के दंत कथा भी बोल सकथन या पुराना जो हे, तो ओमे अपन बनाए तो रिस्क नहीं लगिस आप मन ला? मतलब अब पता नहीं, मतलब उतना तो सोचे नहीं हमन कि रिस्क लगी कि नहीं लगी। कंटेंट हमन ला अच्छा लगत रहिस हे, हमन ला जतका झन से हमर टीम से डिस्कस करे हन, तो मतलब स्टोरी बहुत सब ला अच्छा लगिस। और एमा मतलब ऐसे नहीं हे कि मतलब एकदम ऑफ बीट कहानी हे, एकदम अलगेच हे करके, ऐसे नहीं हे। एमा लव के तड़का भी हे, एमा कॉमेडी के तड़का भी हे, एक्शन भी हे, मतलब सब चीज पूरा, यानी कि ना, मसाला वसाला डाल डुली के ओकर बेस हमन बस रखे हन। जो मोहनी वाला दंत कथा जो रहथे ना, ओला हमन बेस रखे हन, बाकी तो बाकी कहानी आपके वो एंटरटेनिंग हे, एंटरटेनमेंट हे पूरा। फैमिली एंटरटेनमेंट देखे मिले हे, हाँ, वैसे कुछ। फैमिली पिक्चर हे पूरा। तो ये आप मन के पहला पिक्चर हे, एकर पहले कोई कुछ पिक्चर में ट्राई वाई? पहला पिक्चर हे। पहला पिक्चर हे। आप मन के, मैम? जी, पहला पिक्चर हे। कोरबा तरफ के ही जंगल में ज्यादा ये सब सुनत रहे मैं, मतलब। अच्छा, कहानी आप हाँ, कहानी वहानी वो सब सुनत रहे। वो दादी ह सुनात रहिस ये सब कहानी ल। तो वही कॉन्सेप्ट ला उठा के, थोड़कन पिरो के कहानी वहानी में। एमे हमन थोड़ा सा भूत वूत के भी, डरावना हॉरर कॉमेडी बोल सकते हैं जॉनर ला आपके। तो हॉरर लव स्टोरी। हॉरर लव स्टोरी, कॉमेडी मतलब चलथे, अब हाँ। साथ में कंबाइन हो जाथे। आजकल तो पिक्चर एक जॉनर से नहीं बोल सकन मतलब, ऐसा में। तो आप मन के रोल के बारे में बताते हो आप मन। जय जोहार। मोर रोल ना, मतलब मैं जैसे टाइप के हूँ अपन पर्सनल लाइफ में, वैसे टाइप के चुलबुली लड़की के, और ओमा देखाए कि बहुत ज्यादा घमंडी हे, अमीर हेबे ता घमंडी हे, ऐसे तैसे लड़का ला पसंद नहीं करे, वैसे टाइप के कैरेक्टर हे ओमा। अच्छा, मतलब आप मन के यहाँ कैरेक्टर रियल लाइफ से रील लाइफ में अपोजिट हे, ऐसे। हाँ, मतलब जस्ट मतलब चुलबुली लड़की के कैरेक्टर हे, जेमा थोड़ा सा मतलब एटीट्यूड भी हे। एटीट्यूड हे, तो मतलब, तो ऐसे तो आप मतलब कोई दिक्कत परेशानी होइस हे, तो मतलब जब आप मन शूटिंग करत रहो कुछ ऐसे? मैं सोचे हूँ कि परेशानी होही, लेकिन ए मन बहुत सपोर्ट करे हेबे, हमर सर मन, हाँ, जी। उमेश जी बहुत सपोर्ट करे हे मोला, और एक्टिंग भी अच्छा से सिखाए। मतलब मैं तो पहली कभी ट्राई नहीं करे रहूं, न्यू कमर हूँ, तो मोला उतना पता नहीं रहिस हे कि कैसे एक्टिंग करथे, अऊ कैसे कैसे आगे प्रोसेस होथे, एकदम घबरात रहूं। एकर एक्टिंग अगर खराब निकली, तो दोष सब मन, सब झन मोला दोष दिही। खराब सीख। और तो इंस्टाग्राम आईडी भी नहीं रहिस हे, मैं अभी अभी बना हूँ, जब से मतलब मूवी जब से हे। पिक्चर आप हो इंस्टाग्राम में, तो पिक्चर, मतलब अनुभव काकर ज्यादा अच्छा रही आपके? इंस्टाग्राम में वो आईडी रील स्टोरी बनाना ज्यादा आसान हे कि पिक्चर में एक्टिंग करना? स्टोरी ज्यादा आसान है। पिक्चर में बहुत सारे, मतलब, इमोशन होथे, फैक्टर्स होथे, बहुत सारा चीज होथे ना, सब चीज ला देख के करे ल पड़थे। अउ स्टोरी, मतलब, मोबाइल पकड़ के खींचना और शूट करना तो बहुत आसान है। रील आसान होथे। हाँ, अपन अपन जगह सब कठिन है। जी। तो अपन अपन जगह मोला लगथे कि जैसे कि रील बनाने वाला मन भी बहुत अच्छा करत है, मतलब, ये कई मन, हाँ, इन्फ्लुएंसर मन एक्टिंग वाइज तो सब अच्छा करत है। अच्छा करथे, काबर कि, हाँ, कैमरा लेकिन ना, मैं आपके मंच के माध्यम से बोलना चाहत हूँ कि आजकल रील बनाने वाला मन ना सब महंगा हो गए हैं। जी। मतलब, वो मन करा जाओ ना, मतलब, अब जैसे मोर तो किस्मत ठीक रहिस हे कि रील नहीं बनात रहिस हे, नहीं तो यार ज्यादा चार्ज करे रहतिस सर। इन्फ्लुएंसर मन के चार्जेस बतौर एक्टर से ज्यादा है, ऐसे बोलत हव आप मन। तो देखत हव संगवारी हो, अगर आप मन भी इन्फ्लुएंसर हो और एक्टिंग फील्ड म आना चाहत हो, तो एक ठो होथे कि पहली प्रिपरेशन करथन हमन एक्टिंग के, काबर कि बाद में डायरेक्टर और प्रोड्यूसर ला तकलीफ मत हो, तो का आप मन के कुछ क्लास व्लास भी? हाँ, साथ में वर्कशॉप होय हे हमर मन के। 1 महीना में हर हफ्ता एक एक बार होत रहिस हे, चार बार होय हे मूवी शूट होय से पहिली। अउ एक्टिंग कहाँ कहाँ होए, मतलब लोकेशन का है आप मन के? लोकेशन ये नया रायपुर के पास हे, बेंद्री गांव। जी। और कोरबा में होय हे और कुछ कुछ अभनपुर में भी होय हे। मैं जैसे पीछे वहाँ बैकग्राउंड में देखत, पोस्टर में जंगल वंगल के सीन लगत हे हमन ला, का है जंगल वंगल कुछ? हाँ, जंगल में ही तो मेन खेल होथे ना। अच्छा। तो मूवी देखहू तब पता चलही कि जंगल से ही रिलेटेड है। महिला प्रधान मूवी है, बहुत अच्छा मूवी है, तो मैं चाहत हूँ कि सब पब्लिक जाके एक बार जरूर देखे। एमें जैसे कि आप मन मुख्य, आप ही मन भूत के रोल निभाए हव कि और कोई है एमें सरप्राइज पैकेज? अब आप ला ट्रेलर ला देख के कैसे लागिस? आप बताओ। अउ जैसे हमन बात करबो ना, आप मन के पिक्चर के मतलब अनुभव, ज़्यादा तकलीफ या कुछ अउ स्ट्रगल तो नहीं करे लगिस आप मन ला? स्ट्रगल तो मतलब रहिस हे, बहुत सारा चीज़ रहिस हे, मतलब पिक्चर ला शूटिंग करेन, हमन सोचत रहेन कि जल्दी कर लेबो करके, थोड़ा लंबा लग गइस। जैसे कि आप मन बताए हव, 2 साल के समय लग गे, हाँ, बहुत समय होथे। 2 साल के समय लग गए। तो मतलब शूटिंग में 2 साल लगे कि पूरा? नहीं, नहीं, शूटिंग में तो खैर 100 दिन में लगभग शूटिंग कर ले हन। अच्छा, मतलब 3, 3.5 महीने में आपके वो क्लियर हो गइस हे। हाँ। बाकी पोस्ट प्रोडक्शन और प्रिपेयर में, हाँ, टाइम लग गया, आप मन ऐसे बोला? प्री प्रोडक्शन, पोस्ट प्रोडक्शन मिला जुला के ना 2 साल पूरा लग गइस समय। बताओ, आप मन ह अभिनेता ही काम करे हो कि एमें आपके कोई किरदार है, आपके डायरेक्टर है या फिर आप मन प्रोड्यूसर हो? मैं ना एमा प्रोडक्शन में भी मोर, जी, पैसा भी लगाए हूँ। हाँ, वही बात। हाँ। प्रोड्यूसर वाइज भी आप मन एमें इंक्लूड हो, ऐसा बोल सकते हैं। और मेन प्रोड्यूसर तो हमर दोनेश्वर राम धनकर जी है। जी। धमतरी से बिलोंग करथे वो ह। हाँ। अउ समुद्री जहाज में काम करथे वो ह। अच्छा, हाँ। मतलब समुद्री जहाज के कप्तान हे वो। तो जोहार संगवारी हो, हमर मन के पिक्चर आत हे का तैं मोला मोहनी मार दिये रे, और 2 तारीख के आत हे नवा साल म, 2 जनवरी के। आप मन सब मतलब कि बहुत सारा संख्या में, 100, 100 के संख्या में, 200, 300, 500, जितना ला सको, जितना ला सको, 1000, 2000, जतका आ सकत हो, सब हमर मतलब टाकीज ला भरना है। अउ ये पिक्चर के बारे म एक चीज़ मैं बोलना चाहूँ कि ये ना पिक्चर टाकीज बर बने है, मतलब ये पिक्चर ला ना, मतलब मोबाइल में मजा नहीं आए, जितना सिनेमा घर में। मोबाइल वोबाइल ये सब म ना ओतका मजा नइ आय। जैसे कांतारा पिक्चर जो है, जी, वो टाकीज के लिए, मतलब हमन सोचथन तुम्बाड़ पिक्चर का टाकीज के लिए अच्छा लगे, जैसे टाइप के सोचथन ना, तो वो पिक्चर, एमा मिलही वो चीज़। तो देखत हव संगवारी हो, पिक्चर ह टाकीज के लिए बनाया गया है। आप मन ला अच्छा पिक्चर देखना, अनुभव करना है तो आप मन ला सिनेमाघर जाए लगही। और सिनेमाघर जाहू तभो संगवारी हो हमर आने वाला एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर भैया मन ह पिक्चर बनाही आप मन के लिए अच्छा प्रेरणादायक। तो संगवारी हो, एकर मन के पिक्चर ला खूब मया दुलार दुहू। मिलथन संगवारी हो अगले वीडियो म। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।